Tui la nam kon ase o? Ake te khaise. Ha? Tui la nam, nam. Itu khan ake te khaise. Ake te? Tui la nam ake te ase? Nai, masu, masu khilaise ta. Aji kam kinka kurise o? Moi to ake pra aise. Aru sati, toi aru boga toh date jaise koina hunise toh. Bia hoi jaise. Tu kina thakise? Bia thakise. Cha, tai jagra lagise naki? Ki karne? Kiss kura ne moi suku bon kura he de karne. Itu toh toi la galti ase, toi suku bon kura lage itu toh. Aru tui najane toh, moi last time moi jun kiss kurise na. To moi suku bon kurise, moi la bag pra 500 harise to. Ami laga service tu etu ase. Ami sipai bi nohoi, ami ekta doctor etu bi nohoi. Ami qualification BA tak bi pass hua nai. Ami class 9 fail manu ekta ase. Jail laga ghor te moikhan kiman sal thakibo? Bura nohoa tak thakibole ase. Ulabole kiba chance ase na nai? Mola girlfriend moke rukhi thakibo. Tumi yate pra ula time te maiki pra bi tumi ke nichinibo, tumi bi maiki ke nichinibo. Tumi laga girlfriend tu buri hoi kena thakibo, baccha bi atta notta pai kena. Hey, afsos nokoribi. Baccha khan bi sob shadi kurina thakibo. Chal, film te dikha nisina mati khundi kena polabo. Hey, etu mati nohoi, cement ase. Bhat to pai ase na, chupchap thakibi. Aji to moi ke ekdom alag feeling ekta lagi ase o. Ki maiki lage niki? Moi maiki bisara jat nohoi.